Road to Moral Governance! Lalan kanu mapia palangayan kanu kabpanggobyerno nu Bangsamoro. Ito'y tumutukoy sa mga patakaran, gawi, at proseso na ganap na naaayon sa prinsipyo ng lubos na pagtatalaga, debosyon, katapatan, hustisya, at integridad. Road to Moral Governance! Lalan kanu mapia palangayan kanu kabpanggobyerno nu Bangsamoro. Hinihimok ang bawat nasasakupan na magsilbi ng patas at tapat na walang halong katiwalian. Road to Moral Governance! Lalan kanu mapia palangayan kanu kabpanggobyerno nu Bangsamoro. Handog sa inyo mula sa tanggapan ni Bangsamoro Parliament Member Muhammad S. Yacub na naglalayong upang maipahatid ang tamang kaalaman tungkol sa pangangasiwa ng gobyernong Bangsamoro. Road to Moral Governance! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Simula noon hanggang ngayon, isa ang naging layon. Magkaisa at magbuklod, kagitingan ay marugdon. Lumayo tayo mula sa hamon ng nakaraan, niyapos ang panganib na humadlang. Pinangako sa puso at paniniwala, الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga Bangsamoro, pagilay sa lekami andu bamakikineg sa embala-bala a manga dalpa sia sa dunya. Nia nin a kasampurnan na su manga Bangsamoro sia sa inged, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, a bamakikineg sa lekami. Bangenggaten nami sekanu sa talus kanu, andu babakinegan tanu. Saguna ba nia a gay na Jumaat, Jumaa, December 4, 2020. Sia bun ka tabu sa kanu sentro atawa ka atay nu gobyerno Bangsamoro sa Cotabato City. Sangat gapia i ginawa nami sa kapagkailay nami sa lekanu manga Bangsamoro. Gina kami itu na, saguna ba niya a gay na nya tanu topic, na su nepusan niya a padian na malu kami makatudtul salkanu, sabap sa da tanu makapakikineg sa nya nin atag, na sabap sa aden a makapamamanga udyat, di pamanagapayawan. Pero alhamdulillah, gapiya ginawa nami ka saguna na nya tanu manem. Saki bun su lusud sa tiyan, si Hashim B. Mantikayan, host sa kanu niya ba a programa a iningalanan sa Legislative Advocacy on the Road to Moral Governance. Pakapasampay salkanu nu opisina ni MP Dr. Muhammad S. Yacoob bilang tabang nin sa kanu kapanggulalan sa moral governance sa gobyerno ni Interim Chief Minister Honorable Ahod Balawag Ibrahim, also known as Haji Murad. Manaun mibitiala nami antu na, su nepusan niya a Jumua na, atawa ka na makaduwa ka Gyamat a nakaipus na mibitiala tanu su manga pangagi a nakuwa sa kanu manga katudtulan kanu napagukit-ukitan Bangsamoro. Pila ka series i nakanggay tanu para mambitiala su entu ba a katudtulan sa niya guidance su pedtayan nami a Member of the Parliament Muhammad Yacoob, na kambalinganan su manga nepus, angu tu mabimbal a pangagi atawa ka guidance siya sa kanu pamakatingguma a manga timpu. Saguna ba niya na, sabap sa nepus i entu a topic sa antu ba a ilas na su manga lessons learned a nakuwa tanu, na ludyuan tanu manem i another niya a episode, episode 6. Sa niya tanu focus a mambitiala na panun i kasabut tanu kanu moral governance. Babu bapa, niya ba su atay nu niya ba a programa, masla i intention tanu na makatabang su opisina ni Dr. Yacoob sa kapatuntay kanu sekitanu madakel a taw sa makatadsabut taw man niya a moral governance. Understanding moral governance. Sangat i kadakel a kapantag nin atawa ka kaimportante nu niya ba a topic a mambitiala tanu sa paidu amayan tu, insya Allah. And then, mambitiala nami bun salkanu sa saguna ba niya a gay, sa di ta magaga na magagan i oras tanu. So, ngin i pedtalun niya a moral governance? Nya nin maana na betad tanu siya pa sa definition, ha, u pedtalun niya a moral governance. Salta na patanudan nami bun salkanu i enten i paman na nag-introduce sa kanu niya ba a pedtalun niya a moral governance. Kanu i kina-introduce nin sa lekitanu, endaw nin in-introduce, na endu ngintu ka in-introduce nin atawa ka inipakilala nin sa lekitanu. Na endu siya ta na basi magagan i oras tanu, na panun i pedtalun antu a kapag-apply atawa ka kapanggulalan sa pedtalun ba niya a moral governance siya kanu kapapantagan a gobyerno tanu siya sa BARMM. Manga pagari nami, manga Bangsamoro, para ma-appreciate tanu su niya a bitiala tanu sa kanu niya a episode, na ngin i kaimportante, ha, atawa ka ngin i kapantag kanu sekitanu madakel a taw i kasabutan tanu i pedtalun niya a moral governance. Pagan-paganay na nailay nami, nailay nu opisina i su madakel a taw na kawajib nilan, nya nin maana i kawajib na dait kanu sekanu, atawa ka dait kanu paman na siya kanu gobyerno tanu, i kapasabutan nin kanu madakel a taw u endaw i pedsanguan nu niya ba a gobyerno. Ingi ngu ka pageda, na nasisita na bagu gemanat su bagedan, na mamakadsabuta u endaw padaman, na endaw padaman i bagedan. Ka gina antu na matag gimanat, na da makadsabuta su nagedan endu su bageda, na antu na makaanggen tu siya sa kanu kasampay sa kanu tidtu-tidtu a padaman. Tu man tu nailay nami, nailay nu opisina ni Dr. Yacoob i barapantag ged, ungaya niyan nu manga, na makapila den i kinambaba tanu siya sa ground, atawa ka siya sa kanu manga dalpa tanu siya sa inged, babu bapa, Bangsamoro sa embalabala, nangingidsa tanu u ngintu kasabutan, ha? U sekanu, manga lusud nami sa tiyan, manga pagari nami, i ngin gaid i pedtalun ba niya a moral governance, a niya ba i sangul atawa patalaguy nu gobyerno tanu. Na aden mun nakatalu sa kasabutan nilan, ugaid na su kadakelan den na antu na di nin kasabutan. Tabiya makasapulu tabiya na antu na siya mismu siya sa kanu manga kama tanu, siya sa kanu manga barangay, siya sa kanu manga munisipyu tanu, suped sa kanu manga munisipyu, na mismu den su manga local government units, na di niyan bun ged paman kasabutan sa mapya ngin gaid i pedtalun a moral governance. Sabap san tu na nailay nami i kaimportante nin i kasabutan sa mapia. Kagina antu ba, di makadsabuta su pasahero endu su, upama na su bagedan, su driver, na antu na makapangenggay, ha? Na nia tendency sa kabageda ba nia u mengka di ta katawan endaw i pedtamanan ta, na antu na di ta pan ged makawatan sia kanu kabageda ta, na aden antu na kadsabapan nin intu, antu mamu ta mapuk, atawa ka antu mamu ta mabalay, antu mamu ta makaganu. Na antu na makaidsa ta sa driver, ina mawatan tu pan? Na makaenggay intu sia kanu driver. Su antu ba i pagampaganay a kaimportante nin i kapembitiala tanu sa nia ba, na kawagib u madakel a taw sia kanu gobierno a bagunutan nilan atawa ka bagedan nilan i kasabutan nilan sa mapia endaw su pedsangulan nu nia ba a gobierno. Ikadua a nailay nami na wagib bun mambu, ha, sia kanu gobierno, ha? Kagina ka kawagib u madakel a taw i kasabutan nin endaw i pedsangulan atawa ka pedsangulan den nu gobierno. Na kawagib bun mambu sia kanu gobierno i pasabutan sia kanu madakel a taw endaw tu pedtaman. So ia nin maana na dua nia na aden kawagib nu uman i isa. So nia ba a programa na nia ba i lalan, makamana-mana ukit a kadsabutan nu dua a nia. Na amayngka makadsabuta, so ikatelu a nia, kita nu kaimportante nu nia a topic. Na amayngka makadsabuta su gobierno endu su madakel a taw, ha, sa endaw i pedsangulan atawa ka endaw i pedtamanan nu gobierno, na ia nin manggula na makadtabangay sa mapia su madakel a taw endu su gobierno sia sa kanu kapasampay atawa ka kapataman sa kanu endaw ngin a kalinian u gobierno a pedtamanan. So kagina ka maitu, manga pagali nami, manga Bangsamoro, na ujuan nami manembitiala sa lekanu, sa pagadayanan tu, kalinian nami mapasampay sa lekanu na kasabutan nu sa mapia, ha, i ngin i ngala nin i pedtalun ba nia a moral governance. U nan na di nu pan kasabutan na sabap sa nia a bitiala, mambu sa nunget a bitiala tanu na bagu, ha? Bagu sa tangila, antu apia sa mata na bagu sa mata, da tanu makineg, ka nia tanu kangalayaman baliwa manga bitiala na maya good governance, ha? Nia ba i upama na apia ilayn ka sia sa Google atawa ka sia sa manga kuana nia, sia sa online, na sia sa YouTube atawa ka endaw pan san kuan online na platform, na nia ba i kasabutan u salkitanu uget a bedtuan atawa ka bitiala na maya good governance. So moral governance na bagu salkitanu. Ia nin den kagina na bagu i kapaliu nu papedtayan tanu a Chief Minister sa kanu nia ba a bitiala u ngin i ngala nin a pedtalun ba nia a moral governance, na nakapag-initiate su isa sa kanu manga miembro nu member of the parliament sia side kanu manga ulama tanu, ia ku nia pedtalun na si Honorable MP Abdulwahab Pak, na linimud nin su 50 a manga professionals endu 50 a manga ulama sa ia ba antu atag a kinalimud sa lekanilan na nailay nilan a pagampaganay a pakaidsa na nasisita na mailay i maka-come up sa ngin i ngala nin i definition nin i nia ba, ha? Na sa magan a bitiala, manga pagali nami, manga Bangsamoro, sa embala-bala na nagabian i kinakonsulta, na pedtalun nami sa lekanu na da magaga maka-come up, ha, sa ia maitu na ngin i ngala nin i definition na pedtalun ba nia a moral governance. Ia taman a nagaga na manga characteristics, ha, u pedtalun antu a moral governance, na antu ba i nagaga na-identify nu manga ulama endu su manga professionals a limiput sa ia nin maana a kambitiala sa nia. Ia, alhamdulillah, manga Bangsamoro, finally na naka-come up su Bangsamoro government sa ngin i ngala nin i paba na definition atawa ka maana na pedtalun ba nia a moral governance. Alhamdulillah ka dikena pembitiala bu ka natagu mismo sa kanu bagu a nia a nakapas endu nia ba i pagampaganayan a nakapas a code, ha, kanu ludep u upama na nem timan a priority codes, ia maitu na su administrative code, na mailay tanu, babu, bapa, manga pagali nami, manga Bangsamoro, i na-define sa mapia i pedtalun a nia a moral governance sa mailay tanu i definition ba anan san sa administrative code u Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Amayngka mailay tanu i definition ba antu, so katanudan tanu na ia nin a kina-define sia sa basa na English. So manga pagali nami na makapangagi bun sa English na malemu nia a kasabutan nia, antu sa kanu panilabi makasabut lun. So tabangi kami nu sa ia nin maana na kapatuntay lun sia sa kani babu endu si bapa. Ugaid ulian nin intu na maanan tanu bun sa endaw i taman a magaga tanu kasabutan tanu, insha Allah. Moral governance kun a nia, as stated sia sa admin code, na nia ba tig nin, so refers to the set of rules. Ha? Refers to the set of rules. Ia nin maana na set of rules anan na manga kitaban, ha? Manga antangan atawa ka manga gugudan. Ha? Set Ya nin mana set antu, betul, na marakel, ha? Manga gugudan atawa ka ukit atawa ka kitaban. Dikena matag ukit kitaban ka manga practices, ha? Ya, dikena pan matag practices ka processes, ha? Moral governance refers to the set of rules, practices, and processes completely devoid of all the evils of graft and corruption. Nia ba paman a keyword sia na graft and corruption. Hoy, manga pagali nami, manga Bangsamoro, ha? And explicitly driven by the moral principles of utmost, number one, dedication, and then of course, number two na devotion, and then number three na honesty, atawa ka ikapat nia na justice and integrity. Namba su definition a na-come up ku administrative code, ya nin bun nilan basis bun i nia na lu bun sa kanu ini-draft antu paman a oath of moral governance. U katanudan tanu, manga Bangsamoro, na ulian kinadsapa nu manga 80 member of the parliament lu sa kanu kasangulan nu presidente, na ulian na kinapasad intu na midsapa pan mambu su manga members of the parliament sa kuana nilan. Then, pejan tu ba pidsapan intu ba, na entu binedtuan antu oath of moral governance. Entu bun ba i basis a nia ba definition a nia, betul. So, based on that definition, manga pagali nami, na ya nin mana sia sa kapantekan, kamanatan sia sa basa tanu, na ya nin mana na entu ba, maitu ba sa pidtalu ku sa kanu kagina, na oath of moral governance anan atawa ka definition of moral governance antu na it's a set of rules, practices, and of course, dikena matag practices ka kaped lu nu su manga upama na manga antangan, ya man tu hadap na panun i upama na kapunas nu pedtalun antu a corruption, ha? Graft and corruption, ha? So, sa ya nin kapunas intu ba, sa maitu ba sa definition antu kagina, nambitiala tanu i kapunas sa graft and corruption antu, na aden antu binedtuan antu sa definition antu, sa tig in maka-apply su pedtalun antu a moral principles, ha? Ya ba antu pedtalun a moral principles, entu ba nangalabit antu kagina, pinajati man ku sa kanu, gemanat lu sa dedication antu. Ya nin mana i dedication na maaden kanu taw nu gobyerno sia sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa dedicated su uman isa. Ya nin mana i dedicated na uman isa na serious sia sa kanu ginawa nin. Uman isa sia kanu taw nu gobyerno, gemanat lu sa pulu taman sia sa endaw i pinakamababa a position sia sa kanu gobyerno, na dedicated silan sa masampay pedtalun man tu a moral governance. Ha? Ya nin mana i masampay i moral governance man tu na endu i makabetad a manga set of rules atawa ka practices, ha? Na makanggulalan, ha, sa taman sa masampay su pedtamanan, ha? Na kagina ka maitu, na amengka masampay entu, na sa aku sa pamana na nalabit antu moral principles, na su pedtalun antu integrity, labi ka devotion, ikadua intu na devotion. Ya nin mana i devotion sia sa lekitanu, manga Bangsamoro, manga Muslim, na ya kapenggalebek san tu, na devotion antu, na katawan ta i devotion na su kabangunut nu manusia lu kanu nangaden sa lekanin, ya maitu na su Allahu Ta'ala. Na maitu bun ba uman isa apia dikena bun Muslim, ka apia pan su manga pagali tanu manga Kristiano, aren bun pegkilalan nilan a Karenan nilan. Maitu bun su manga pagali tanu manga IPs, aren bun mambu kanilan Karenan nilan. Na ya nin mana na from the word devotion antu, na aren connection nin sia sa kanu agama nu uman isa. Ya nin mana su kapapedtalaguy sa gobyerno antu, ka asal magaranti i ma-establish i moral governance antu, na mapunas su pedtalun antu a graft and corruption, na nasisita na maka-apply i moral principles antu, a sa aku sa dedication, na entu ba pedtalun tanu antu devotion. A nasisita na dikena entu bu ka maaden su honesty. Ya nin mana i honesty antu, manga pagali nami, manga Bangsamoro, na gatidtu su taw, su taw nu gobyerno. Gatidtu su taw nu gobyerno. Uway. Na ugaid a nia ba mambu, na entu ba sa nanen tu kagina importansya nambitiala tanu, sa apia endaw man i katidtu nu gobyerno, amengka di man munut tidtu su marakel a taw, na di bun makatidtu su gobyerno. Kagina gobyerno a nia na su papedtalaguy sa gobyerno endu su taw a penggobyernuan, ha? Mana bun su description tanu kanu manga nauna a malay, mana nia, ha? Gobyerno a nia na mana truck, ha? Aren pasahero, aren driver, ha? Ya gobyerno su truck. Na ugaid na di mabuin tu, di ka da driver endu da pasahero, ha? Na nasisita intu na makadsabuta sa bape. Na apia ngin i kataw a driver, umengka di cooperate su manga pasahero, na aren antu na labi na umengka ya nengka pageraan awang atawa ka barko, na aren antu na makagem upama. Na maitu bun i truck, upama ka ya nin mana na, di mapia su pagara, ka pangaged i gulna nin, pangkabyas i gulna nin, na entu makaumpak. Kanan tu na masimpang su driver. Di maka-concentrate su driver. Aw na amayka makaumpak su driver, na dikena ya bu mabinasa su driver. Ya nin mana, upama ka su gubilnu tanu, su taw nu gubilnu, papedtalaguy kanu gubilnu, ka masimpang, sabap sa di menem pag-cooperate su taw, apya ngin den i kapatidtu nu gubilnu sia sa kanu kanilan a manga serbisyu, sia sa kanu kanilan a manga upama na, ka-deliver sa kanu services sia sa kanu madakel a taw, ka su madakel a taw i di tidtu, na di bun makatalaguy su gubilnu sa mapia. So, tembu ba nia, sia pan ba sa definition a nia, na ma-appreciate tanu den i kapianan a pedtalun ba nia a moral governance. Ha? Ya nin mana na mailay tanu den i kapianan a pedtalun ba nia a moral governance. Mana bu ka su Bangsamoro, ka upama na makadsabut sa mapia. So, kagina ka maitu, na ya bi term antu kagina, tu ba i punasan antu, tu ba i pag-eradicate antu, explicitly, magidsan su mapayag atawa ka su masulen a graft and corruption, na tu ba i upama na, ibagawa antu, na graft and corruption. Kagina ka maitu, ngin a pedtalun a graft and corruption? Ya pedtalun a graft and corruption, na namba i bitiala na maya, su kapagabusu. Ha? Ya nin mana i kapagabusu, su pedsubla ka ba. Ha? Ya nin mana pan ba su galebekan. Seka a taw na gubilnu, ha, empleyadu na gubilnu, atawa ka opisyal sa gubilnu, na pagabusun nengka su posisyon nengka. Ha, su posisyon nu isa a opisyal sia sa gubilnu, na pagabusun nin sa ya maitu, na ukit a kapagabusu antu, na mapanegkaw nin su tamuk u madakel a taw. Tu ba i pedtalun antu a graft and corruption. So malemu a kasabutan, ha? Ang graft and corruption ay pag-aabuso sa posisyon ng isang opisyal ng gobyerno at ang pagnanakaw, ha, sa kaban ng bayan. Ya nin mana duwa timan, kapagabusu nu taw kanu kamal a inisalig sa lekanin, endu su kapanegkaw nin sa kanu tamuk u gubilnu. So namba na, pedsekaten na namba i pagkamana na graft and corruption, na ipedsendit kanu isa a taw nu gubilnu sa penggamiten nin su tamuk u gubilnu sia sa kanu, para sa kanu ginawa nin. So namba, manga pagali nami, manga Bangsamoro, i upama nan a pedtalun ba nia a graft and corruption. So, sabap sa nia, na masiken a mayaw mapia nin antu ka nasabutan tanu i kuwanan den, ulian sakaminutus, na mbalingan tanu, sangkan nu lun den kanu mawa, break tanu sa 1 minute, ulian nin na mbalingan tanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Road to Moral Governance. Lalan kanu mapia a palangayan kanu kapenggubilnu nu Bangsamoro. Ito'y tumutukoy sa mga patakaran, gawi, at proseso na ganap na naaayon sa prinsipyo ng lubos na pagtatalaga, debosyon, katapatan, hustisya, at integridad. Road to Moral Governance. Lalan kanu mapia a palangayan kanu kapenggubilnu nu Bangsamoro. Hinihimok ang bawat nasasakupan na magsilbi nang patas at tapat na walang halong katiwalian. Road to Moral Governance. Lalan kanu mapia a palangayan kanu kapenggubilnu nu Bangsamoro. Handog sa inyo mula sa tanggapan ni Bangsamoro Parliament Member Mohammad S. Yacob na naglalayong upang maipahatid ang tamang kaalaman tungkol sa pangangasiwa ng gobyernong Bangsamoro. Road to Moral Governance. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, welcome back, manga pagali nami, pegkailay sa kanu saguna ba nia a episode tanu. So, u tanuden tanu man kagina entu sa kinanggaisa, aden mana na pedtalun tu a graft and corruption. Insya Allahu taala, manga pagali nami, manga Bangsamoro, sia sa manga makatundug a manga episodes, na malu tanu madalil i pedtalun ba antu a graft and corruption. Antu ba i pedumpukan na pedtalun antu a moral governance. So, sa maya nagkita tanu, ha? Ya nin mana, ya tidtu-tidtu pembunu kanu nia ba a gobyerno na su graft and corruption. Na amengka maawa su graft and corruption, na makatidtu su serbisyu sa kanu madakel a tau, na tupan ka masampay su, ya nin mana, su kagkapia nu inged. Ina kami entu na babalapantag den na kasabutan tanu. Katawan nami i kasabutan tanu den angan, ha? U kanu i kina-introduce sa kanu nia ba, kuana, moral governance a nia. So nia ba kina-introduce a nia ba, na mana kanu nambitiala nami antu sa kanu kagina, na bagu i nia, ha? Di tanu nia katawan paganay, ha, kamana-mana, konsep a nia a pedtalun a moral governance, ka ya tanu katawan na good governance. So, nia pan ba i kina-introduce na kinaaden na Bangsamoro government a nia. Well, lu den i kina-assume u manga unutan tanu sa tian, na makamal, kasia-sia nin na panguluan u papedtayan tanu a Chief Minister, Honorable Ahod Balawag Ibrahim, na nia den ba i makamana-mana in-introduce nin, atawa ka inipakilala nin a ukit a kanin a kapenggobyerno, na sia maukit sa pedtalun a moral governance. Ya nin mana no less than our Chief Minister, sa sekanin i makamana-mana naka-introduce. Ya nin kina-introduce na masiken-siken lu ba, ha, nakatabu sa pedtalun tanu antu kagina, definition na moral governance na lu ba sa oath of moral governance, lu ba entu nakatabu sa kanu ulian u kinasapa nilan, na kanu kina-take oath nilan lu sa Malacañang, na endu kinauli sia na mi-take oath bun silan paluman, sa dikena basta-basta a kina-take oath, ka tu sa kanu oath of moral governance antu, na ya mismo upama na inumbal a, kuana, inumbal a makamana-mana dinapenetan u pedtalun tanu sa kanu entu ba a kinadsapa nian na su Quran. Mismo ya den minayag lun na su Chief Minister, sa tig nin, "We started the jihad with an oath before the Quran." Why? Ya nin mana, nia ba i inipayag nin sa kanu entu ba a kinadsapa nian sa Quran. Ya nin mana na su nia ba, tig nin, a jihad tanu, ya nin mana na su kinapanaguntaman atawa kinapamikal, na limudsu tanu sa, ya linudsuan na kinadsapa sa Quran. Na nia ba man manga Bangsamoro, katanudan tanu, kasabutan tanu i su ginanatan pan sa maya, pembedtuan sa maya manga wata, atawa ka manga Black Shirt, and then bawan sa kanu MNLF. Na-practice i nia taman sia sa MILF, na na-practice i nia, ya nin mana na kapedsapa a nia. Labi-labi sa nanganuna antu sa maya midsapa sa Quran, na ugaid na sia sa timpu na MILF na ya malu na-highlight na kena kapedsapa sa Quran ugaid na kapen-mubaya'a. Kagina lu entu nakaunut sa kanu sunnah, ya nin mana na kanu sunnah antu a pinggula na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kapen-mubaya'a. Ugaid na paganay na entu ba, sia sa kapembatia sa Quran. "So, this time, we will also", ya nin mana, tig i Chief Minister, saguna man a nia ba, na kagina ka entu a limudsu sa kanu kapenjihad sa, ya nin mana na kinadsapa sia sa Quran. Saguna, tig nin, na papedtalaguy tanu sa gobyerno, na sia tanu bu ba iludsu sa kadsapa sa Quran. Ha? Na so, ya nin mana manga pagali nami, manga Bangsamoro, makasalig i ginawa tanu sia kanu manga leader tanu, sia kanu manga kamal tanu. Kagina lu sa kanu kinadsapa nian sa Quran, na upama na, mailay tanu ba i su kanian a kapapedtalaguy sa gobyerno, na ipegkagilek nian lu sa kanu palitian nian, su Allahu Taala. So therefore, makasalig ka sa tidtu, makasalig ka sa upama na mabagel, kagina midsapa sian sa kanu kinaludsu, na kagina ka saguna man, tig nian, ka entu ba ludsuan a kapenggobyerno a nia, na ludsuan ta bun sa kapedsapa sa Quran. Ha? Na namba i makamana-mana inibagel nian sa kanu, upama na, nia ba pedtalun ba a nia a moral governance, na pidsapan mismo, ha? So, ya dinapenetan na Quran. Ini-connect sa kanu kinaludsu sa kanu nia ba a struggle atawa ka nia ba a jihad u Bangsamoro. So, endaw i nia ba naaden, ha? Sia bun ba i nia napauli, ha? Sa dikena lu sa ped a dalpa, dikena endaw a dalpa, ka sia mismo sa inged u Bangsamoro, ha? Ya nin mana na sia ba sa atay, ha, na gobyerno na Bangsamoro a nia sa Cotabato City, particularly sia kanu natindegan u nia ba a Bangsamoro Government Center, ha? So paganay na ya tanu pembedtuan na maya ORG. So, application na nia ba a moral governance a nia na intiru na BARMM, ha? Ya nin mana na sia den sa kanu kaulad u BARMM, na lu den ba i application na pedtalun ba a nia ba a moral governance. So, kaped a di a ta sabutan tanu manga Bangsamoro na ngintu ka nia i ini-introduce. Ngintu ka nia i upama na moral governance nia, na ngintu ka nia den ba i inumbal, makamana-mana telegi atawa ka sangul atawa ka pedtamanan nu gobyerno nu nia ba, gobyerno tanu sa BARMM, panguluan nu papadayan tanu Chief Minister. So, ya nin sabab i nia den ba kina-introduce na aware tanu langun, manga Bangsamoro. Labi den su manga leader tanu. Sa isa sa masela problema sia sa kanu inged tanu na sabab sa nia ba corruption. Nia na di nin pakapagena, apia gobyerno na Pilipinas na admittedly, pedtaliman nilan i isa nia sa masela problema na gobyerno na corruption. Umantu gobyerno na aden manga programa nilan sa maya moral recovery. Ha? 2017, na ya nu rangkayangi i kapembaga gobyerno na Pilipinas sa panun i kapunas sa corruption a nia, na nangaden i Civil Service sa memorandum sa langun na opisina na gobyerno. Uway, langun na opisina na gobyerno. Taman pan sa kanu manga government owned and controlled, kuan ani, corporations. Ha? Na nasisita na kataguan sa pembedtuan antu Values Reformation Officer. Sa ya antu kapembetadan tu ba, na ya antu pagapasan na makambalingan su, maka-recover su Pilipino. Kena pan Bangsamoro ka su Filipino people sa kinabinasa nu moral, ha? Ka ya nin palitiaya, u mengka makambalingan i value sa Pilipino, na u nengka di mapunas i corruption, na mayaw upama na kakulang-kulangan. So, maya bun ba sa lekitanu a nia, nilen u Chief Minister i upama ka su nia ba kinasampetan nu nia sa gobyerno. Unga na kinanggihad tanu sa lalan su Allahu Ta'ala. Ha? Langun tanu, kadakelan sa lekitanu, atawa ka mapakay den sa langun na Bangsamoro, directly or indirectly na naka-contribute sa kanu nia ba jihad. Uway. Na kagina ka pinagapasan tanu. Ha? Ginastuan tanu sa umul, ginastuan tanu sa lugu, tamuk. Ha? Nabinasa inged tanu, nambunuan su manga dalpa tanu. Ha? Na amay ka tig u Chief Minister, ha, if we cannot do it, ha, then our jihad has failed. Uway. Mengka ya nin mana na di tanu makamana-mana mapunas, atawa ka di tanu maawa i pedtalun a nia graft and corruption sia sa kanu kapapedtalaguy sa kanu gobyerno. Na ya nadtalu nu Chief Minister tanu, na tig in su jihad tanu na failure. Ya nin mana na kanugun u kinagastu sa tamuk, kanugun u kinagastu sa umul, manga 120,000 i umul a nagastu tanu sa kanu nia ba jihad tanu sa namaka-40 lagun sa una. And then, madakel i manga nasahid. Na failure den intu ba. Ya nin mana useless upama. So, kagina ka maitu, tig i Chief Minister, sinumpatan nin i bitiala nin sa tig in, I am pushing for moral governance. Ya nin mana na su Chief Minister tanu, ha, su papadayan tanu Chief Minister, na ya nin kinalilinian na kapupus a nia moral governance, na nia ba i kadsabapan ma-sustain. Ha? Su unga nu kinanjihad. Ha? Su unga nu kinapaninindeg sa kanu kawagib u Bangsamoro. Kawagib in sa kakamalan nin i ginawa nin, kawagib in sa kanu igkagkatu sa uyag-uyag in, endu kawagib in sa ya nin mana na panun i ka-determine nin sa kanu lekanin adat betad, apeg den su agama nin. So, tu ba i upama na makamana-mana, upama ka ilen ku, batian ku i bitiala na Chief Minister antu sa amay tig in ka di tanu mapus i nia ba, amay tig in ka di tanu magaga nggalbek i nia ba, ya nin mana su gobyerno a nasampetan, su BARMM a nasampetan. Ka amay ka di tanu upama na makuan na, di tanu makapus sa mapia, na ya pedtalun u Chief Minister na kuan na, failure su jihad tanu. Kagina ka maitu na tig in na ipupus ku, ipatuman i moral governance. So, nia ba i kapegkabaya kami den sa lekanu, manga pagali nami, manga Bangsamoro, na pagapasan tanu i kasuportan. Katabangan tanu su Chief Minister tanu. Ha? Katabangan tanu su ped a manga leaders tanu. Ha? Su manga miyembro na Bangsamoro Transition Authority, endu su manga ministers tanu. Anu su mga empleyado nu gobyerno, ha? Sa tu ba, makatabang i sa makapatidtu, ha, su kapapedtalagui sa kanu gobyerno sa nia ba i katalitayan a pedtalun a nia moral governance. Nia ba i katalitayan tanu moral governance a nia, ha, ipag-advocate atawa ka ipanggula nilan, ha? Continuous i kapabanding nilan sa mga rules para masampay su nia ba pedtalun tanu a nia a moral governance. So, gina kami itu na, ulian na sakaminutos na mabalingan tanu para sa kanu last sequence u nia episode tanu. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Road to Moral Governance. Lalan kanu mapia palangayan kanu kapanggobyerno nu Bangsamoro. Ito'y tumutukoy sa mga patakaran, gawi, at proseso na ganap na naaayon sa prinsipyo ng lubos na pagtatalaga, debosyon, katapatan, hustisya, at integridad. Road to Moral Governance. Lalan kanu mapia palangayan kanu kapanggobyerno nu Bangsamoro. Hinihimok ang bawat nasasakupan na magsilbi nang patas at tapat na walang halong katiwalian. Road to Moral Governance. Lalan kanu mapia palangayan kanu kapanggobyerno nu Bangsamoro. Handog sa inyo mula sa tanggapan ni Bangsamoro Parliament Member Mohammad S. Yacob na naglalayong upang maipahatid ang tamang kaalaman tungkol sa pangangasiwa ng gobyernong Bangsamoro. Road to Moral Governance. Alhamdulillah. Assalamu alaikum again. Mga pagali nami a pakikineg, ina kami itu na nia ba i mauli a sequence u nia programa tanu sa kapembitiala tanu kanu nia moral governance. So, nambitiala tanu entu kagina i gumanat sa kaimportante nin, nambitiala tanu bun i definition, and then nambitiala tanu bun i tayn ngaanin i nag-introduce sa kanu nia ba, na sa kaya tabia na su kapatayan tanu a Chief Minister u Bangsamoro, Chairman at the same time nu Moro Islamic Liberation Front, and former, sekanin pan i former Chief Minister, I mean, Chief of Staff na Bangsamoro Islamic Armed Forces nu Moro Islamic Liberation Front. Da salakaw nia tabia na nia ba su Chief Minister tanu si Honorable Ahod Balawag Ebrahim, also known as Al-Hajj Murad Ebrahim. So, nambitiala tanu bun i nan dun in-introduce, and then kanu i kina-introduce nun, yani mana na during su kina-assume sa gobyerno, na tu den ba i sia sa kanin a pamikiran na nia den ba i ipush nin a moral governance a nia, para ma-sustain atawa ka kapamubuan sa mapia su nasampay nu kinanjihad tanu. So, last a nia, mambitiala tanu na kagina ka maitu ba, ha? Nambitiala tanu i mga definitions antu, kaimportante nin, endu pansan na inipayag bun u Chief Minister tanu sia sa kanu mga ped sa kanu mga interview sia kanin. Kinamatag interview ka masiken, sia ni mena di aku kalipat na labi kanu timpu official turnover a BARMM, sa makamana-mana inilatag nin u ngin a i kanin a priority sia sa kanu i kanin a kapanggobyerno. A den binedtuan nin sa five pillars. Yani mana lima timan a payos sia sa kanu kapanggobyerno. Mailay tanu bun sia ba i consistency nu Chief Minister tanu. So, pagan-paganay, inenggay nin lima timan Lima timan a pillars o gobyerno no Bangsamoro a bangoan o papedtayan tano a Chief Minister. Pagan-paganay a iniuna nin mun na education. Why? Tu ba i pagan-paganay a pillar o nia ba a gobyerno, atawa ka palaos o nia ba a gobyerno. Education. Kasabut. Kagina, ya tano paginitiaya, na makapat pulu ragon, na da tano matuan so kinapangagi sa mapia. Bangsamoro, na wajib sa kanin i makapangagi, da matuan, ka ya gatuan na kapapagana, ya gatuan na waran tamo kaperu na makapaguyag, maka-survive, ha? Sa ya nin mana na kapandipinsa sa kano ginawa, kapandipinsa kano inged, ando so kapandipinsa sa kano pamana so agama. So, sabab santo na na-deprive tano sa education, marakel i da makapangagi, 60%, ha? Na ya nin mana na natalikuran so kapangagi. Na sa ako pan santo, na apia pan aren bun access sa kapangagi, na ya pakapriority na kapandipinsa atawa ka kabagato. Na apia panon i pangagi ka, na di nengka kasiguro nginto, ha, uyag ka pan sa, ha, pakatunungan to nginto di ka pamana na gakuanan no sa trono agama Islam. So, ikaisa to ba a nailay no Chief Minister a priority no. Ikadua priority, nakalatag in na atag sa health. Kapad bun i nia ba problema tano na so health, ha? O Bangsamoro na isa a masla a problema, ha? Isa kano inged tano. Tanto bun to nailay nin i nia rmi ikadua, ha, makamana-mana a priority no kanin a gobyerno. Na kuana nani, pedtalun nia a health. Health. Ikatelu a priority nu Chief Minister na strategic infrastructure. Ya nin mana i strategic infrastructure nia, manga Bangsamoro, na nia ba su langun o manga infrastructure a kailangan ban. Gumanat sa kalsada, taman sa upama na manga multi-purpose building, ando pabara manga infrastructure a nasisita. Nasisita sia sa kanu kapedtalyawid, nasisita sia sa kanu upama na manga factory, nasisita sia sa kanu langun. Bayangan na ya kuana upama na strategic infrastructure, ya meto na makangguna un su marakel a taw. Ikapat a nailay nu Chief Minister tanu a makamana-mana a binaloy nin a palaos u kanin a gobyerno na economic development. Kagina antu ba, sabab sa kinaato, na ya nin napagunga sa rekitanu na sekitanu i pinakamiskin a darpa, ha? Sekitanu i pinakamiskin a region sia sa Pilipinas. Kagina panon i di nengka kamiskin? Sa aren pan antu na ya katatapan a ganggula na mangawid ka. O na mayabu uti magangka makasabut a makamakuit ka. Matagak nengka su inawidan nengka, ha? Di ka makapangawid sa mapia. Na sa ako pano mingka makasabut ka. Na aren antu na ya nengka mapagitung na panon i kapreparado nengka sa, ha, kadipinsa nengka sa ginawa nengka. So, sabab santu, ya nin unga na miskin tanu. Kawasa man, kawasa so inged tanu, ha? Gobyerno bun i pedtalu sa rekitanu sa nia ba i food basket, ha, a Pilipinas na nia ba sa inged tanu. Na ugaid na ya reality, ya ganggula, na sekitanu i kawasa, ugaid na sekitanu bun i pinakamiskinan sa langun. So, tembu ba nia, ikapat ba nia ba a pillar o gobyerno nu papedtayan tanu a Chief Minister na pedtalun a nia a economic development. Ya nin mana na ma-improve so economics tanu, ha? Labi-labi na ma-improve 60% sa kanu uyag-uyag tanu na sia sa agriculture. Atawa ka more than 60% i ipaguyag tanu na agriculture. Na tembu nia ba a opisina bo na nia mambo nu papedtayan tanu a member of the parliament, at the same time na minister o Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform, mana si Honorable Mohammad S. Yacob, na tidtu-tidtu a papatikan nilan, tidtu-tidtu a pedtutukan nilan i upama na sia sa kanu sektor a manga talawid. Sabab sa nia ba mapakay den sa manga 75% sa kanu uyag-uyag o Bangsamoro na sia gakua sa kapedtalyawid. Na nia mambu kanina nia a opisina i pejaba mika sa panon i kasampay nu Chief Minister sa kanu ikapat a pillar, atawa ka ikapat a palaos u kanin a gobyerno, na ya nin mana na maaden so mapia a ukit a uyag-uyag. Makatuan so Bangsamoro sa kana papaguyag ka mapia, ha? Ka Bangsamoro man a nia kena mapo. Bangsamoro a nia na matagel, makamango. Ka tembu ba na gia tanu bo ni apia pan gabuno tanu bun, na paka-survive tanu. Ha? Sia sa manga darpa tanu sia Majalaya, na magep ka kauman timbak ka, ulian a katimbak anto pido yang mun na mamas pakatindeg i manga mapia kuan. So paganay ka pedtimbak ka. Siapa maja manga kitango nia, siapa maja dapiawan nia, lupa ba na manga darpa tanu sia sa Bangsamoro. Na ulian a kambuno, ha, so first time a kinambuno na ya na aren a may migkarakel i endagang sa bisikleta. Na ulian ninto na katimbak manem, na ya manem nakasukeli na migkarakel i mindagang sa kuana, ngin pan a, multicab. Umayka patimbak ka na bagi, taman sa saguna na matun nengka den apia manga Hilux na pendagangen sia sa kuan. Sia, nia nin mana, tanden tu sa kena mapokay. Ugaid a ugaid bun ka galidu a su uyag-uyag nin. Di pakatean su kapaguyag nin. Umana bu ka, nia nin mana na pakatean sa mapia. Nia nin mana pakasengaw sa mapia. Na nia nin mana na, insha Allahu ta'ala, na di mele man i sekitanu i mas advance sa pagingedan. Ha? Sekitanu i paman na, di pan paman na mapia i lekanin a ukit a kapaguyag-uyag. A di mana mambu ka su entu, di tanu paman na manipinsa, ka makin tanu amaingka di ka matu kamaman den. Nia nin mana amban kapasangan su Bangsamoro amaingka di maitu. So, sabap sa nia, na nia nin ikalima, nia nin belas, manga pagali nami. Katig ka lu, na ikalima a palaus u gubirnu nu papedtayan tanu a Chief Minister, na pedtawan nia a moral leadership. Moral leadership. Nia nin mana na in-ensure nin sia sa kanu sekitanu, babu bapa, manga Bangsamoro, i su leadership u nia ba a gubirnu tanu na in-ensure nin i lekanin a leadership na moral. Kagina ka su gubirnu nin, na nia nin pagapasen na moral governance, na di masampay su entu ba a moral governance amaingka da moral leadership. Ha? Na nia nin mana i moral leadership na entu ba i leadership antu a matidtu. Entu ba i leadership antu a nia nin mana na di talimbutan. Entu ba i leadership antu a nia nin mana na dedicated. So nia nin mana sa dedicated, na iberan nin i endaw taman a magaga nin asal masampay su apas a galinian nin antu a masampay para kanu madakel a taw. So nia ba, ikalima, tamanan ku, ikalima sa kanu pillars atawa ka su palaus u gubirnu nu nia ba a papedtayan tanu a Chief Minister. Taman kanu manga tagapeda nin a manga ministers. Ha? Na endu su 80 a membro nu kuan a member of the parliament. Ha? Na nia ba i ipeg-ensure nilan na ikalima sa kanu pillars u nia ba a gubirnu, pillars u BARMM, na moral leadership, insha Allah ta'ala. Nia tanu mambu pangeni-ngenin, na kagina ka aden moral governance tanu. Then, ipeg-ensure u manga leader tanu i aden leadership nilan a moral. Nia tanu pangenin nia ba i apil lemi kanu sekitanu a madakel a taw na makaaden tanu mambu sa manga constituents a morally upright, insha Allah ta'ala. Amaingka maaden i entu mambu nia, su gubirnu, na endu su kamal, na endu su madakel a taw ka moral den. Ha? Nia nin mana moral na nakatidtu. Sa dikena matag katidtu a para bu kanu taw, ka nia ba su katidtu a saku sa kanu taw, na nia tidtu-tidtu su Allahu Ta'ala. Na nia mi pedtawan a moral. Ha? Katidtu, kapipia. Sa dikena nia nin kapipia i ipapamagilay-ilay sa taw, banunutan su taw, atawa ka endu sa na banunutan, ka nia tidtu-tidtu banunutan na su Allahu Ta'ala. Amaingka ma-establish tanu nia ba, amaingka makapatindeg tanu nia ba, moral governance. Aden moral leadership tanu, ka aden mambu moral a constituents tanu. Nia nin mana manga taw a kasaligan. Amaingka edtabangan u gubirnu, na tabangan nin su gubirnu. Di nin panegkawan su gubirnu. Di nin talimbutan su gubirnu. Ha? Na insha Allahu ta'ala, na masampay tanu su pedtalun ba a nia a kalinian tanu a ukit a kanggubirnu a pagapasen u langun sekitanu, kagaid tanu ginastuan sa tamuk, ginastuan sa umul, pinatuan sa lugu, asal na masampay tanu, insha Allah ta'ala. Kaina ka maitu, na sia tanu bu ba pupusen su nia a episode tanu, makapembitiala tanu sia sa mamakatundug anan, insha Allah ta'ala. Bagu kami magetaw sa lekanu, na ngibu kami a pedsukur kanu langun nu sekanu, manga pagali nami, manga viewers sa bala-bala dalpa. Labi-labi den pedsukuran u dikena matag viewers pan, ka followers tanu pan, insha Allah, atawa ka lemike pan, atawa ka nia nin mana na maka-comment pan, sa ugaid ka muna su manga comment a makatambil, ha? Dikena makin paman makagubal sia sa kanu pembaalen tanu a mapia, na su manga comment makatambil, insha Allah. Na endu entu na maka-share, ka endu kena sekanu bu i makasabut, ka endu makasabut pan su da makapamantay sa saguna ban. Maitu bun na pedsukuran ku su opisina ni MP Dr. Muhammad S. Yacob, taman kanu manga staff nin a pangunan ni Attorney Abir Enol. Endu maitu bun su di gayugat a technical team headed by Sir Hesham Salik, sukran ku sekanu, su sekitanu, ia masiasa nu su Allahu Ta'ala. Kaina ka maitu, na magetaw kami sa lekanu, enggaten nami sekanu sa batian tanu su kaffaratul majlis. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.